Kong manira karing tanaman ku ken, ne? Mapati ku ken. Murin ka na to! Karin! Ay, murin! Karin, tara! O, tara! Masyas ko buntuk, mako ko ken! Put, kasi ala nang aliwang dalan pauli e. Paburen mu na, ala ta naman akarapat e. Tara, puta, pati nakatapus pa yung aso. Tara. Kalagu nang Georgina. Anya Sabado e. O yan, babae na naman. Puta kayo, mag-busted ka mu. Bala ka, muli na aku. Tara, taka pa bale. Bakit? Magluto yang kalame i ma ku. Tara. Kalame. Attack! O, parang... Bato, ba't karinat na gulut? Kaya mga talagang mga nanay mamo, e. Saglit mu, aliwa ku sa labat. Ba't meron kang pala ng digya tanggol? Ah, ikit ku kasi kitang kari Tang Kopung, atin aliwang lalaki la ata reta. Bisita na nga ata? Sa magkabisita i Tatang Kopung. Ba, sawal. Mami, bago. Kumta. Bebe, ini na, pati pamamang kalame. Muna na aku. Di pa man aku. Bato, ot karinat mu ping gulut nandin? O, berongga na kayu na naman pung Tatang Kopung e. Panupaya mi ya pu rugu, uling matua ne. Nanu pu waring milyari kaya, ba't mipakanyan ya? Sabi da pu, maganaka ya pu't mapanyaup dati. Balamu e, mikua paniwalang Asyong ita. Ing balu ku kasi, ibat la keng makwaltang pamilya. Balamu panaun na pa ning Amerikanu anyang datang la keti. Ing kayamanan da, ing aliwa, amana ra, at ing aliwa naman talagang ibat keng pipagalan da. E kalupa ngening mikukwalta talaga ing atyu keng katungkulan keng pamangurakut da. Dakal a negosyu di Tang Kopung at gabun. Manibat-ngibat, manyaman la bie. Balita ku, atin na pa nga kanung apartment king New York. Inyang melahar tamu, e ra man penandaman ing mengatambunan ning gabun da. Pero kanita ya naman mekaranas a maragul a trahedya king bie na i Tatang Kopung. Ing kabubugtungan nang anak na sana yang maging heredera na, e ya mekaligtas king rest house da anyang datang ing masalusung lahar. Ah, tutu pin pu pala itang sasabyan dang atin yang anak i Tatang Kopung. Malagu ya pu kanu. Biasa at maganaka. Malugud ya pu kanung pengari. At ding anggang mikikilala kayu, kaluguran ya naman. Bala ku mu sana pu, e pu tutu itu. Bala ku, imaginary daughter ne mu, uling ala na kami manakakit na anak mi. Atin yang anak kanita. Ing sabi ra pin, inyang susubukan dang tumakas keng masalusung lahar, agyang daramdaman de kanung manyawad saup deng kalupa nang tatakas, agyang metung mu, alang sinaup karela kaya. Anya inyang abalu da reng pengari nang Tatang Kopung ing milyari keng apu da, balamu siksak do pusu. Masyadu dang penandaman at pegkalungkutan ing milyari. Anya e melambat, mete la keng lungkut. Maski ninu naman pu yata, kakamuanan na e. Pero ala ku pung asabi king lugud na king Ginu. Indat magsilbi ku king pisamban, atyu yang atyu. Ala yang absent. Ay, wa naman. Ing pamanyimba yang e milako keng ugali na dati. Pane yang mangadi at sisimba. Oyta mu pin, balamu akalingwanan na nung makananu nong luguran deng kapara nang tau. Milako ya tiwala, maski keni. Nung makananu ya kaganaka kanita, makanyan ne man kasungit ngeni. Balamu wari, asno karakal at kabayat deng krus a pupusanan na. Kaya, To, dapat pangadi taya. Adwan ta king Ginu na sana mibalik ya lub at abalu nang luguran ding kayang kaparang tau. E taya dapat isipan nang marok uling masakit ya dadalanan. Nya, ay toldo ku pu, e, Ma. Akakit yu pu ing masanting kareng anggang tau. At pangadi yu la, agyang ding e mayap gagawan kekayu. Sabi na pin ning Ginung Jesus, dapat ta la kanung luguran ding kasalang tamu. O, ika na palang balang magligpit keng pipanganan yu, Asyong, na. Apu. I ima ku talaga, bilib ku kaya. Idol ke king kasalpantayanan. Delanan na ing anggang kasakitan, pero e masisira lub. Ikit keng mesubuk nyang mete i tatang ku king gera Mindanao inyang malati ku pa. Masakit ita para kaya. Masakit. Yang dili, menintu nyang paralan para apag-aral na ku ampong apakanan masalese. Gewa nang masalese ing obligasyun na kanaku. E ku penamdaman ing mengapaburen ku. E ke ikit sinuku, ima ku. Balamu lalu ya pang mesikan lub king pamanalig na king Apung Ginu. Salamat pu, Dios ku, at milabas ke pu king kapagsubukan ita. Anta pu kaya i Tatang Kopung? Obat mipakanyan ya? Halos parehu la naman delanan ning ima ku. Parehu la naman maralas keng pisamban. Siguru pin mipakarok ya mu uling milako ya tiwala karing tau. Makananu ya pu kayang mibalik mayap a pamakitaratus kareng siping nang bale, kareng kayabe nang sisimba? Aliwa ing matuang Kopung yan? Wa, makwalta ya yan. Dakal ya pibandian. Agyang Amerika kanu, atin yang bale ampong gabun. Ana ne mang karok ugali. Pelalung deng anak, babaronggan na la. Dadalan la keng arap ning bale na. Kaybat, ninung isusumbung na kareng pulis? Wa, makasura ya. Daig na la pa deng pulis keng sala na mata. Dapat ata milako ne king landas tamu yan. Ayus mu ing isipan ku. Tara. Tara. Kuyang Toto, atin milyaring marok kang Tatang Kopung. Nukarin? Tara, saupan tayu. Umakan yu ne, ala ne mang gawang marok kekayu a. Maglele ka, nung ali, baronggan da ka naman. Paburen mu na kung mate, ot gewa mu ini, ala na ku mang gewang masalese keka. E da na kau man pu apaburen mipakarok, at aliwa mu pu aku ing magmasabal kekayu. Datang mu rin ing oras mu, matua. Agyang ika, Toto, miyadya ka. Balaku ala nang lulugud kanaku keting yatu. Manibat anyang pepaburen deng mete ing anak ku keng lahar. Pasaup ya, e de sinopan ding abe na. Anya mete na kayu para kanaku. Migkamali ku, panupaya yu, dakal a salamat. Balit po. Siya, magkanu po? Siya, 15. Ay, kamal yu naman. Mapanako! Mapanako! Uy! Mapanako! Mapanako!